Curso bíblico. Enseñanza número 5. Smalkanka numba 5. Espíritu Santo. Spirit Holikira. Primera parte. Pas ta ba. Dios es el Creador. Dawan ba papaskra sa. Dios es el Padre. Dawan ba wan Aisa sa. Él ha creado el cielo y la tierra, Witin ba paskan ba heven bara tasba, el sol, bara lapta, la luna y las estrellas, bara kati an slilma, el día y la noche, bara day bara tihmia, el río, bara awala nani, las plantas bara dus nani, y los animales. bara daiwan nani. Dios creó al hombre a su semejanza. Dawan ba paskan sa waitna bara ai lukra pali kat. Varón y hembra los creó. Waitna bara mairin ba paskan. Dios crea por medio de su palabra Dawan ba paskan sa ai bila ba wal tanka y por medio de su Espíritu. an ai Spiritka holika lilapas bak. La palabra de Dios es Jesucristo. Dawan bila ba sika Jisas Kraist. Espíritu de Dios Dawan Spiritka ba es el Espíritu Santo. baha ba Spirit Holikira sa. Los tres, Baha yumhpa ba, el Padre, Aisika ba, el Hijo Luhpia ba, y el Espíritu Santo bara Spirit Holikira ba, son uno. baha ba kumi sa, yumhpa sut bara kumi. Dios, Dawan ba, el Verbo Bila ba, y el Espíritu Santo Spirit Holikira ba, son uno. baha ba kumi sa. Es solo Witinka kumi ba. un mismo Dios Witin ba sin Dawanka. quien se expresa en tres. Baha ba yumhpa ra praki daukan sa. Padre celestial es Dios. Wan Aisa holikira ba sika Dawan. Dios es espíritu. Dawan ba sika spirit. Jesucristo es Dios en cuerpo humano. Jisas Kraist ba sika Dawan upla wîna baku. Imagínese. Man luki kaiks. Tú también te expresas en tres partes. Man sim sat mai aisisa diara satka yumhpa ra. Tú eres el espíritu, Man ba sika spirit, tienes el alma an man solkam brisma, y vives en un cuerpo. an man upla kum baku iwisma. Ya sabemos sobre el Padre, Yawan pat nu sa wan Aisa ba. conocemos a Jesús nuestro Señor y Salvador, Yawan nu sa wan Aisa ba swaki sasakra sa. y ahora vamos a conocer el Espíritu Santo. Nanara kaisa yawan nu takaia Spirit Holikira ba. Dios es espíritu Dawan ba sika spirit, y los que le adoran an mayuni ba deben adorarle en espíritu y en verdad. mayunaia sa yawan nani spirit ra, an spirit ra rait ba mayunaia sa. ¿Cómo una persona puede adorar a Dios en espíritu y en verdad? Nahki upla kum mayunaia sa Spirit Holikira rait ba kat? El hombre adora a Dios Waitna ba Dawan ra mayunisa. cuando se somete al Espíritu Santo. Witin ba Spirit Holikira ai solka aiska wal. El hombre adora a Dios en verdad Waitna ba mayunisa Dawan rait ra, y esta verdad es Jesucristo. an baha rait ba sika Jisas Kraist. Así adoran a Dios los cristianos. Baku ba mayunisa kristian nani ba Dawan ra. El Espíritu Santo está presente Spirit Holikira ba wan marikisa, en todos los lugares de la tierra. naha tasba ra kaikisma tawan nani sut ba wan marikisa. Él está alrededor de cada uno de nosotros. Witin ba upla ul wîna ra dimi bara sa. Cuando uno entrega sinceramente su vida a Jesucristo, Upla ba ai solka aiska, ai sinska aiska wal Dawan ra yabuia ba, en esta persona mora el Espíritu Santo, baha uplika ba Spirit Holikira ra iwisa. pues ya no está solo alrededor, Nanara witin ba yakan apia sa, pero Él está dentro de los cristianos. an witin ba sika kristian nani tilara bara sa. ¿Quién es el Espíritu Santo? Ya ba Spirit Holikira sa? Él es Espíritu de Dios. Witinka ba sika Dawan Spiritka ba. El Espíritu del Padre. Aisika Spiritka ba. El Espíritu de Jehová. An Gad Spiritka ba. El Espíritu de Jesucristo. An Jisas Kraist Spiritka ba. El Espíritu de Cristo. Mesaya Spiritka ba. El Espíritu del Señor. An Dawan Spiritka ba. El Espíritu eterno. An ban kaiara ban Spiritka ba. El Espíritu de vida. An wan rayaka Spiritka ba. El Espíritu de amor. An latwan laka Spiritka ba. El Espíritu de poder. An karnika Spiritka ba. El Espíritu de santidad. An holikira Spiritka ba. El Espíritu de la profecía. An prapit nani Spiritka ba. El Espíritu de la gloria. An Spirit holikira ba. El Espíritu de gracia. An tingki Spiritka ba. El Espíritu de verdad. An Spirit rait pali ba. El Espíritu consolador. An latwan laka Spiritka ba. El Espíritu compañero. An Spirit panika ba. Dios es el Padre de los espíritus. Dawan sika wan Aisa Spirit ba. Cada hombre es un espíritu. Waitna bani ba spirit kum sa. El espíritu del hombre Waitna spiritka ba mora en el cuerpo del hombre. bara yawan wan spiritka ra dimi yus wan munisa. En el cuerpo humano Bara upla wina ra habita el espíritu de la persona. dimisa upla spiritka ra spirit yamni ba. En el cuerpo está también el alma de la persona. Wan wina tara ba, wan solka ba upla kumi bani solka ra nikbisa. Mientras estamos vivos en esta tierra, Kan yawan kau raya sa naha tasba ra, nuestro espíritu habita en nuestro cuerpo. bara wan spiritka ba yawan ra nu wan munisa, yawan wan wina tara brinka nani ra. El espíritu es el que da la vida al cuerpo. An baha spiritka ba wan mainka kaikisa wan wina tara ra. El cuerpo sin espíritu Wan wina tara ba spirit apu kaka, es un cuerpo muerto. baha lika wan wina tara spiritka ba pruan sa. Oiga bien. Pain wan wals. Tú eres el espíritu, Man ba sika spirit kum, tienes el alma an man sin solkam brisma y vives en un cuerpo. an man upla kum baku sma. Tú eres el espíritu, An man ba sika spirit, tienes el alma an man sin solkam brisma y vives en un cuerpo. an man upla baku iwisma. Tú eres el espíritu, An man ba sika spirit sma ba, tienes el alma an man sin solkam brisma ba y vives en un cuerpo. an man sin iwisma upla kum baku. Los niños nacen An tuktan sirpi ba aisuban taim y su espíritu an baha spiritka ba está conectado baha ba ata mangkan sa con el Espíritu de Dios. an baha ba Dawan Spiritka wal. Cuando un niño o niña peca por primera vez, Tuktan mairin kum o waitna kum pas trip mistik daukbia kaka, el pecado mata la perfecta y plena conexión entre ellos y Dios. baha spiritka ba witin ra ikuya wisa, pas spiritka brikan ba, spirit yamni brikan ba sauhki tikuya, bara nanara spirit saura witin wina ra dimi wark takuya. Así se muere la parte en nuestro espíritu An baku yawan wan wina tara spiritka ba sin pruya. que estaba conectada con Dios. Kan baha sika spirit yamni ba yawan nani wal ta mangkan kan. Y todos los pecados que hacemos después An baha wina wark saura nani, mistik saura nani taki auya ba nos alejan más y más de Dios. kau laihura, laihura, laihura Dawan wina wan saki auya. La gente en pecado Bara upla nani spirit saura yus muni ba camina fuera de Dios, Dawan wina laihura pali taki wapisa, escapando de Dios. Dawan mihta wina sait ra taki auya. Ya sabemos Yawan pat nu sa que la sangre de Jesucristo Jisas Kraist talia ba borró todos nuestros pecados sut diki wan sakan sa wan saurka nani ba wina. para que nosotros podamos Kan yawan nani sip kabia volver a la presencia de Dios. kli wilwi tawi Dawan prana ba ra bal dimaia. Pero no solo esto. Kan baha baman lika apia. Hay mucho más. An kau diara ailal nani sin bara sa. Cuando nosotros recibimos de Jesucristo la vida, kan yawan nani Dawan Spiritka Holikira ba bribia sa kaka, hemos recibido también el Espíritu Santo. An yawan sin Spirit Holikira ba brisuya. Somos nacidos de nuevo del Espíritu. Yawan ba sika aisubi takan sa Spirit Holikira wal. El Espíritu de Dios se juntó con nuestro espíritu. Spirit Holikira ba wal prawan sa yawan spiritka na wal. Y habita dentro de nosotros. An yawan wan solka ra dimi yus munisa. En cada cristiano, kristian bani ba, que se entregó a Cristo, Jisas ra solkam yabram ba, y le sigue en verdad, an diara rait ba nina blikisma ba, mora el Espíritu de Dios, an bara Spirit Holikira ba man ra iwisa. Espíritu del Padre, Aisa Spiritka ba, Espíritu de Jehová, bara Gad Spiritka ba, Espíritu de Jesucristo, an bara Jisas Kraist Spiritka ba, Espíritu de Cristo, an Dawan Spiritka ba, Espíritu del Señor, an bara wan Aisa Spiritka ba, Espíritu eterno, an bara ban kaiara ban Spiritka ba, Espíritu de vida, an bara wan rayaka Spiritka ba, Espíritu de amor, bara latwan laka Spiritka ba, Espíritu de poder, an bara karnika Spiritka ba, Espíritu de la santidad, an bara holi laka ra iwaia Spiritka ba, Espíritu de la profecía, bara prapit nani Spiritka ba, Espíritu de la gloria, an bara pranakira Spiritka ba, el Espíritu de gracia, bara tingki laka Spiritka ba, el Espíritu de verdad, an diara rait pali Spiritka ba, el Consolador, baha sika wan maisa nihkra ba. El compañero, baha sika wan pana ba. Es solo un mismo Espíritu, baha sika Spirit kumi ba. El que tiene muchos nombres, an nina lika uba ailal ba. Muchas características y atributos, an natka nani uba ailal satka nani bara sa. Por ejemplo, bara wan wali kai. Un hombre puede ser esposo, waitna kum ba sip sa maira kaia. Padre, aisa. Hermano, bara muihnika nani. Cuñado, bara waikatkika nani. Compañero, bara panika nani. Líder de la comunidad, bara tawan ta upla nani. Pescador, bara mamiskra nani sin. Trabajador, bara wark tatakra nani sin. Amigo, bara ai pana nani sin. Sí. Hombre de confianza, man waitna kum rait bahara kasak lukisma ba pana baku. Hombre de honor, bara waitna kum man bawan laka ra. Etcétera. Ban luaia baku. Él mismo, witin sika, un hombre, waitna kum, tiene muchas características y atributos, mawan natka satka nani ailal ba. Así es con el Espíritu Santo. An baku sin Spirit Holikira wal. Cuando una persona se entrega a Cristo, bara waitna kum ai solka ba Dawan ra yabuya wina, el Espíritu de Dios habita en esta persona. Bara baha uplika ra ba Spirit Holikira ba dimi iwuya. Si una persona no es cristiana, bara upla kum ba kristian apia sa kaka, en esta persona no puede morar el Espíritu Santo. Baha uplika bara Spirit Holikira ba sip witin ra dimi takaskras sa. Esto queremos aclarar. Naha ba sika klir mai sakaia want sna ba. Todos ustedes, man nani sut ba, los que son cristianos, kristian nani sma ba, pues se han entregado a Cristo, man Dawan ra solkam yabram ba. Diga esto conmigo en voz alta. Naha yawan wal aisi kaia wan bila saki muni. En mí mora el Espíritu Santo. Yang ra, yang solki ra Spirit Holikira ba iwisa. En mí mora el Espíritu de Dios. Yang solki ra iwisa Dawan Spiritka ba. En mí mora el Espíritu del Padre. Yang ra iwisa Aisiki Spiritka ba. En mí mora el Espíritu de Jehová. Yang ra iwisa Gad Spiritka ba. En mí mora el Espíritu de Jesucristo. Yang ra iwisa Jisas Kraist Spiritka ba. En mí mora el Espíritu del Señor. Yang ra iwisa Dawan Spiritka ba. En mí mora el Espíritu de Cristo. Yang ra iwisa Misias Spiritka ba. En mí mora el Espíritu eterno. Yang ra iwisa ban kaiara ban Spiritka ba. En mí mora el Espíritu de vida. Yang ra iwisa rayaka ban kaiara spiritka ba. En mí mora el Espíritu de amor. Yang ra iwisa latwan laka spiritka ba. En mí mora el Espíritu del poder. Yang ra iwisa Spirit Holikira karnika ba. En mí mora el Espíritu de la santidad. Yang ra iwisa holi laka spiritka ba. En mí mora el Espíritu de la profecía. Yang ra iwisa prapit nani spiritka ba. En mí mora el Espíritu de la gloria. Yang ra iwisa Holi Spiritka ba. En mí mora el Espíritu de gracia. Yang ra iwisa tingki spiritka ba. En mí mora el Espíritu de verdad. Yang ra iwisa rait kaia spiritka ba. En mí mora el Espíritu consolador. Yang ra iwisa maisanihkanka spiritka ba. En mí mora el Espíritu compañero. Yang ra iwisa panas kaia spiritka ba. Es el Espíritu, es el que da vida. Naha spiritka sika wan rayaka wanki ba. La carne nada aprovecha. Wan wina tara lika brinka apu sa. Las palabras de Jesús son espíritu y son vida. Dawan bila ba sika rayaka sa an wan rayaka ban kaiara ban. Las palabras de Jesús son espíritu y son vida. Jisas bila ba sika spirit sa an baha ba rayaka ban kaiara ban sa. Las palabras de Jesús son espíritu y son vida. Jisas bila ba sika rayaka sa an ban kaiara laka ba. El Espíritu de Dios. Dawan spiritka ba. Levanta a los muertos y les da vida. Pruan nani sin bukisa an rayaka sin yabisa. Y este es el mismo Espíritu. An baha sika sin spiritka ba. Quien habita en ti, cristiano. Ya man baha brisma ba, kristian nani. Si tu mente está puesta. Man sinskam ba bakat mangki brima sa kaka. En el Espíritu es vida y paz. An baha spiritka sika rayaka an pri laka ba. Y todos los que son guiados. An baha sika bliki ba. Por el Espíritu de Dios. Spirit, Dawan spiritka ba. Los tales son hijos de Dios. An baha sika Dawan luhpia nani ba. El Espíritu mismo. An baha spiritka ba. Da testimonio a nuestro espíritu. Wan tanka nani ba sin sat sat wan marikisa. Que somos hijos de Dios. An yawan sika Dawan luhpia ba baku. Este Espíritu. Naha spiritka ba. Te enseña todo sobre Dios. Dawan tanka nani sut ba wan marikisa. Y sobre el Hijo de Dios. An ai luhpia Dawan ba. El cual es Jesucristo. Kan baha ba sika Jisas Kraist ba. El Espíritu Santo. An Spirit Holikira ba. Te explica las cosas de Dios. An wan smalkisa Dawan dukia sturka nani ba. Y las escrituras en la Santa Biblia. An Baibil ra ulbi sakan nani ba sin wan marikisa. El Espíritu Santo. An Spirit Holikira ba. Te guía. An wan marikisa. Te consuela. An wan latwan sa. Te da alegría. An lilia sin wan sakisa. El Espíritu Santo. An Spirit Holikira ba. Te da sabiduría y poder. An sins laka sin wankisa, an karnika sin wankisa. El Espíritu Santo. An Spirit Holikira ba. Te da amor. An latwan wan kaikisa. Paz. Pri. Gozo. An lilia. Paciencia. An bawan laka. Bondad. Aihka kum. Y una mente clara y limpia. An wan sinska ba wankisa diara kum maka klin luki sakaia. El Espíritu Santo. An Spirit Holikira ba. Te enseña las cosas que vienen. An wan marikisa diara aula nani ba dukiara. Te da alerta de peligros. An yawan wan wina ba sat kum daukisa pat nani aula ba dukiara. El Espíritu Santo. An Spirit Holikira ba. Te explica los secretos santos. An wan smalkisa munuhtara holi laka iwaia ba. Te da profecía. An prapit spiritka wankisa. Te da palabra de prédica. An wan smalkisa Dawan bila nani ba. Te enseña cómo compartir el evangelio. An wan smalkisa nahki ai bila na smalkaia ba. O compartir testimonio sobre tu vida con Cristo. O apia kaka man Dawan wal nahki sma ba wan smalkisa upla nani ra wiaia. Este Espíritu. An baha spiritka ba. El Espíritu Santo. Spirit Holikira ba. Está en cada verdadero cristiano. An rait, ani kristian rait bara dimi takaskisa. Amen.